ဢေႃႈၶႃႈ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းမႃးထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ၸႂ်ထိုင် ႁဝ်းယၢၼ်ႁိူၼ်းမႃး ၸပ်းၼိူဝ်လႅင်းၵႃး ႁွတ်ႈမႃးထုင်ႉမိူင်း ၸိုင်ႈထႆးယႂ်ႇ သႂ်ႇတီႈမွင်းဝႃႈ မွင်းႁႂ်ႈပေႃးလႆႈၶိုၼ်း ႁွတ်ႈမိူဝ်းလႄႇမိူင်း ဝၢၼ်ႈတၢင်းလင်ၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ဝၢၼ်ၶႃႈ တေဝူၼ်ႉပွင်ႇ ၶွပ်ႈထိုင်ပေႃႈလေႃးမႄႈမႃႇတႃႇ သွင်ၸဝ်ႈတၢင်းလင်။ သင်ဝႃႈၶမ်းလုၵ်ႈယိင်း မႄႈမီးၶဝ်ႈငိုၼ်းလႄႈၶမ်း ၶပ်ႉတမ်းယဝ်ႉ ဝၼ်းၼိုင်ႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်း ၸင်ႇမိူဝ်းႁွတ်ႈထိုင်ၶိုၼ်း။ ၼႆယဝ်ႉ မႄႈဢိူၺ်း ပဵၼ်ၵွပ်ႈငိုၼ်းၵွပ်ႈၶမ်း မႃးၼႆႉမႃးၼႃႈမၼ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈ ပေႃးလႆႈမႃးယူႇမိူင်း ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼႃႈၼႆႉ ၸႂ်ဢႃႇ လုၵ်ႈယိင်း ၸႂ်ဢႃႇ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တေလွမ်ဝူၼ်ႉထိုင် ၵူႈဝၼ်းၵူႈၶိုၼ်း ၵွပ်ႈငိုၼ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉပေႃးလႆႈလွႆး ၽၢတ်ႇယႃႈၼႃႈမိူင်း ႁဝ်းၶႃႈပေႃးလႆႈမႃးသၢင်ႈတိူင်း ထုင်ႉမိူင်းၸိုင်ႈထႆးယႂ်ႇ ၶႃႈၶဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ထိုင်တေဢေႃႈၼေႃႈ။ သွင်ဝႃႈၼႆႉ တေဝူၼ်ႉထိုင်တၢင်းလင် ႁိူၼ်းသဝ်း မိူဝ်ႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း လႆႈမႃးသၢင်ႈသဝ်း မႄႈၶူဝ်းယႃႈ မိူင်းပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ်ဢေႃႈ။ ၸူဝ်ႈမႃးၼႃႈၵၢၼ်ၼႃႈ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း သမ်ႉပေႃးလႆႈၽၵ်းသဝ်း ၽၢတ်ႇၵႃႈဢႄႇမိူင်း။ သွင်ဝႃႈၼႆႉတႄႉ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း ပေႃးဢမ်ႇမႃးသႃႇ ၸႂ်ထိုင်ၼႃႈ ပေႃႈလေႃးမႄႈ တၢင်းမိူဝ်ႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း လႆႈၽၢတ်ႇဝၢၼ်ႈမႃးၵႆ။ ၸႂ်ဢႃႇ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တေလွမ်ဝူၼ်ႉထိုင် ၵူႈဝၼ်းၵူႈၶိုၼ်း လဵၵ်ႉလိုၼ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း မဝ်ႇႁိုဝ်လိုမ်း ၶႃႈႁိုဝ်လိုမ်း။ သွင်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႈယိင်းလႆႈယႃႈၼႃႈ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇတီႈယူႇထၢၼ်ႇႁူႇ တီႈမိူင်း လုၵ်ႈယိင်းႁၵ်ႉၶမ်း မႄႈဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ် သမ်ႉလွင်ႈၶဝ်ႈလွင်ႈငိုၼ်း ၵွပ်ႈငိုၼ်းၵွပ်ႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း ၸင်ႇယၢၼ်မႃးၼေႃႈ မႄႈယၢၼ်မႃး။ သွင်ဝႃႈၼႆႉတႄႉ မႄႈဢိူၺ်း လုၵ်ႈယိင်းလႆႈယႃႈၼႃႈ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇတီႈယူႇတီႈသဝ်း မႄႈႁဝ်းပႆႇမွင်းယူႇ တၢင်းတီႈႁိူၼ်းၼႃႈလင်။ သင်ဝႃႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈမီး ၶဝ်ႈငိုၼ်းလႄႈၶမ်းယဝ်ႉ ၶၢမ်ႈမႃး လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း ၸင်ႇထိုင်မိူဝ်ႈမႄႈထိုင်မိူဝ်ႈ သွင်ဝၼ်းၼႆႉယဝ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈလႆႈၽၢတ်ႇဝၢၼ်ႈၵဝ်ႇမိူင်းၵိူတ်ႇ လႆႈၽၢတ်ႇတီႈၵိၼ်တီႈသဝ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈမႃးၵႆ ၸႂ်လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တေတိုၼ်းမဝ်ႇႁိုဝ်လိုမ်း။ သွင်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈ မီးသေၵႂၢမ်းဢွၼ်ႇ တွၼ်ႈၽၢၵ်ႇ ဝၢၵ်ႇပၼ် ပေႃႈလေႃးမႄႈၶွင် သဝ်ႁဝ်း တီႈႁိူၼ်းတီႈယေး ၸိုင်ႁႂ်ႈပေႃးလွတ်ႈၽေးၵႂႃႇ မိူဝ်းၼႃႈၶၢဝ်းဢၵႆ ၸႂ်ပေႃႈလေႃးမႄႈႁဝ်း ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈသိူဝ်းသဝ်း ၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း။ ယႃႇမႃး မိူဝ်ႈဢၼ်လုၵ်ႈယိင်းမႄႈ မႃးႁွတ်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈမႃး မႄႈႁဝ်းၵေႃႈ ယႃႇၼွင်ႉတႃႇၼွင်ႉ ၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းၽၢတ်ႇ ယၢၼ်ပေႃႈလေႃးမႄႈ တင်းသွင်ၶၼႃႇ ၶၼႃႇၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၼႆႉ တေပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈ ဝၼ်းၼိုင်ႈ ဢၼ်ထိုင်ႁိူၼ်းႁဝ်း မွင်းႁႂ်ႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း သမ်ႉပေႃးလႆႈမိူဝ်းယူႇ ၸမ်ပေႃႈလေႃးမႄႈတူၺ်း ထိုင်ၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ထိုင်လွင်ႈတၢင်း ဢၢင်ႈဢၢၼ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈမွင်းယဝ်ႉ ဝၼ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ပွၵ်ႈမိူဝ်းယူႇ ၸမ်မႃး မႄႈလုမ်းမႃးလႃး။ သွင်ဝၼ်းၼႆႉ တေမႄႈဝႆႉ သမ်ႉဝႃႈ လုၵ်ႈယူႇၽၢတ်ႇယၢၼ် ယၢၼ်ပေႃႈလေႃးမႄႈ ယူႇသၢင်ႈမိူင်းဢၵႆ ၼႆၵေႃႈ ၸႂ်လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တေတိုၼ်းမဝ်ႇႁိုဝ်လိုမ်း ၼႃႇႁိုဝ်လိုမ်း။ ၶႃႈမႃး လုၵ်ႈယိင်း မႄႈတွင်းၵူႈတႃႇသေ ဢေႃႈ လုၵ်ႈယိင်းဢိူၺ်း မိူဝ်ႈလဵဝ် ၽႅဝ်ႁွတ်ႈမိူင်း ပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇသမ်ႉလိူင်ႈလႄႈ ဢေႃႈ ၼႆႉၶမ်း လုၵ်ႈယိင်း ယႃႇပေႁႅင်းလိူင်ႈလိူင်ႈ ၼႆမႄႈဝႃႈ မႄႈဝႃႈၼေႃႈ။ သွင်ဝၼ်းၼႆႉ တေပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ တွၼ်ႈတႃႇလုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တေလုၵ်ႉၸဝ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ် ႁႂ်ႈၸဵဝ်းပူၼ်ႉသေတၢင်းၽၢၼ် ၵိၼ်မွႆး လုၵ်ႈယိင်းမႄႈသဝ်း ထုင်ႉမိူင်းပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပွႆႇ ပၼ်လွင်ႈၵႂၢမ်းသင်ႇၵႂၢမ်းမႄႈႁဝ်းသွၼ်။ ဢေႃႈ မႄႈသွၼ်ၼႃႇလၢတ်ႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း ပွၵ်ႈၶိုၼ်းတီႈမိူင်းၸိုင်ႈတႆး ဝၼ်းၶမ်းမႄႈလွမ်မွင်း။ သွင်ဝႃႈၼႆႉတႄႉ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈၵေႃႈ သူးတွင်းတႅင်ႇ ၵူႈတီႈတီႈ ၵူႈၽၢႆႇၽၢႆႇ ၸင်ႇႁႂ်ႈပေႃးလႆႈမီးၶဝ်ႈငိုၼ်းယဝ်ႉမၼ်းယႃႇ သေလႄႈ ဢၼ် ပွၵ်ႈတၢင်းလင် သင်ဝႃႈၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်းယဝ်ႉ တၢင်းဢၢင်ႈဢၢၼ်းတီႈဢၼ် ပွင်ႇထိုင်မိူဝ်ႈယူႇဢေႃႈ ထိုင်မိူဝ်ႈ။ သွင်ဝႃႈမႄႈဝႆႉ သွင်ဝႃႈမႄႈဝႆႉ သွင်ဝႃႈလုၵ်ႈ ၽၢတ်ႇဝၢၼ်ႈၵဝ်ႇမိူင်းၵိူတ်ႇ ၽၢတ်ႇသေတီႈၵိၼ်တီႈယူႇ လုၵ်ႈယိင်းဝႃႈၼႆၵေႃႈ ဢေႃႈ ၼႆႉၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တေတိုၼ်းမဝ်ႇႁိုဝ်လိုမ်း ၶႃႈႁိုဝ်လိုမ်း။ ၶႃႈမႃးလုၵ်ႈယိင်း မႄႈႁဝ်းတေတွင်းမၼ်ႈၵိုမ်းမႃးၵႂႃႇ ယၢပ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၼႆႉ ၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းၸွင်ႇ တေဢၢင်ႈၶတ်းၼႃႈၸႂ် ၼႆဢေႃႈ ၼႆဢေႃႈၼေႃႈ။ သွင်ဝႃႈၼႆႉတႄႉ မႄႈဝႆႉၵေႃႈ ပိူင်ႈငိုၼ်းၶမ်းလၢႆလၢႆဢေႃႈ။ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈ ပေႃးလႆႈမႃးသဝ်းသေ မိူင်းထႆး လုၵ်ႈယၢၼ်ၵႆမိူင်းတႆးၵေႃႈ ႁိုင်ဝႃႈမၼ်းႁိုင်ၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈတၢင်းဢၢင်ႈဢၢၼ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်းယဝ်ႉ တဵမ်ထူၼ်ႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉ ဢၢၼ်းလႆႈမိူဝ်းမူၼ်ႈသိူဝ်း ယူႇၸမ်ၶိုၼ်း ယူႇမႄႈၸမ်ၶိုၼ်း။ သွင်ဝႃႈၼႆႉတႄႉ မႄႈဝႆႉ သမ်ႉဝႃႈမႄႈယူႇသဝ်း တီႈႁိူၼ်းတီႈယေး ပႆႇၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းမႄႈ တေပွင်ႇတေပွၵ်ႈတေထႅဝ် ၼႆၵေႃႈ ၶမ်းမႄႈႁဝ်း ယဵၼ်ၸႂ်ယဵၼ်ၶေႃး ပႆႇၶမ်းလုၵ်ႈယိင်း ဢွၼ်ႇတေမိူဝ်းၼႃႈ မႄႈတေမိူဝ်း မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈၼႃႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉ ၵူႈၸိူဝ်ႉ လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဵတ်းၼႃႈၵႃႈ မိူဝ်ႈၼႃႈ ၸိုင်ႁႂ်ႈသႃႇယႃႇၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တိုၵ်ႉၶတ်းၼႃႈၸႂ် ယၢပ်ႇၼႆၵေႃႈ ၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း တိုၵ်ႉၶတ်းၼႃႈၸႂ်ယူႇ ဢေႃႈမႄႈ ဢေႃႈမႄႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈလုၵ်ႈၵေႃႈ ၸႂ်ထိုင်ဢႃႇလႃႇ ၸဵၼ်ႇၸႃႇမၢင်ၵမ်း လုၵ်ႈယိင်းႁၵ်ႉၶမ်း မႄႈဢမ်ႇသႃႇ ၼႃႈၸႂ်လုၵ်ႈယိင်း မႄႈတေၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈမိူဝ်းၼႃႈမႃး လုၵ်ႈယိင်းလႆႈၶိုၼ်းပွၵ်ႈမိူဝ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းမႄႈတိုၼ်း ယၢၼ်ၵၢင်ႈယဝ်ႉၼႃႇ ယၢၼ်ၵၢင်ႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယၢမ်းမိူဝ်ႈၽွင်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းၵေႃႈ မီးၶေႃႈၵႂၢမ်းမႃးသင်ႇ ပၼ်ဝႆႉ ၶမ်းပေႃႈၶမ်းမႄႈ သဝ်းယူႇမွင်းထႃႈတၢင်းလင်ၼၼ်ႉဢေႃႈ ၼၼ်ႉဢေႃႈၼေႃႈ။ မီး သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ သင်ဝႃႈလုၵ်ႈယိင်းယႃႇၼႃႇၵႆ လုၵ်ႈၸႂ်ထိုင်ဢၼၼ်ႉ ၼတ်ႉထူပ်း လုၵ်ႈယိင်းမႄႈ မီးၶေႃႈသွမ်ႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢွၼ်ႇ ထိုင်တွၼ်ႈၼႆႉ ၸၢၵ်ႈလူမ်းမႃးသဵင်ၼေႃႈ။ ယႃႇမႃးမိူဝ်ႈၽွင်း လုၵ်ႈယိင်းလႆႈႁႃၶဝ်ႈငိုၼ်းလႄႈၶမ်း လႆႈၼႃႈမႃးယၢပ်ႇ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇမႃးမိူဝ်ႈဢၼ်လုၵ်ႈယိင်းလႆႈႁႃၶဝ်ႈငိုၼ်းလႄႈၶမ်း ထုင်ႉမိူင်းပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ သီႇဢဵၼ်ၸႂ်ဢဵၼ်ၶေႃး သပ်းၽေႃးယွၼ်ႉၶမ်း လုၵ်ႈယိင်းဢွၵ်ႇႁႃငိုၼ်း ဢွၵ်ႇမႄႈႁႃငိုၼ်း။ ဝၼ်းၼႃႈလႄႈၶိုၼ်း ၵွပ်ႈငိုၼ်းၵွပ်ႈၶမ်းမႃးၼႆႉ မႃးၼႃႈ မႃးၼႃႈ တူဝ်လုၵ်ႈယိင်းမႄႈႁဝ်း ၸင်ႇမႃးပိုင်ႈတၢင်းယၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ မႄႈဢိူၺ်း သင်ၼႃႈၵၢၼ်ယဝ်ႉလီလီ သင်ၼႃႈၵၢၼ်ယဝ်ႉလီလီ ဢၼ်တေၶိုၼ်းမိူဝ်း ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈမိူဝ်းမူၼ်ႈသိူဝ်းလူၺ်ႈၸွမ်း ပေႃႈလေႃးမႄႈမႃႇတႃႇ သွင်ၸဝ်ႈတၢင်းဢႃႈလင်ၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ဝႃႈၶမ်းလုၵ်ႈယိင်းဢႃႈ မႄႈႁဝ်းလႆႈမီး ၶဝ်ႈငိုၼ်းၶပ်ႉတမ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ပေႃႈဢၼ် ပဵၼ်ထိုင်ႁိူၼ်းဢေႃႈ မႄႈထိုင်ႁိူၼ်း ယႃႇမႃးမိူဝ်ႈလဵဝ် တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ သီႇယဵၼ်ၸႂ်ယဵၼ်ၶေႃး ပႆၶၢမ်ႈမႃးလုၵ်ႈၵျေႃႇၵျေႃႇ ပေႃးတေႃႇၶမ်းလုၵ်ႈယိင်း ထိုင်ၶႃႈၼႃႈ ၶႃႈၼႃႈၼေႃႈ။ လုင်းၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢမ်ႇပႆႇပဵၼ်မေႃၵႂၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶွင်တႄႉ ၶႃႈ ၶိုၵ်ႉၶွင်ႈၵႂၢမ်းလဵၼ်ႈလဵၼ်ႈၶႃႈ။ ၶွင်ဢၼ်ႁဵတ်းၵႂၢမ်းဝၢၵ်ႈမၼ်း မၼ်းၸဝ်ႈ ဢၢႆႈၼၼ်ႉမႃးမိူင်းထႆး ပႅတ်ႈမၼ်း ပၼ်မိူဝ်ႈပႆႇမႃးတႄႉ ပၼ်ၶေႃႈမၼ်ႈၵႅၼ်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇၵႃႈႁိုင်ၵေႃႈလႆႈငိုၼ်းလႆႈၶမ်း မၼ်းတေမႃးၶိုၼ်းၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၸၢမ်းတူဝ်ၵႂႃႇ မၼ်းၵႃႈႁိုင်တေပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်း။ ဝႃႈႁိုဝ်မႃး မၼ်းတေလႆႈၼင်ႇၵၼ် ႁူၺ်ႈမေႃ ၵႃႈၵႃႈၼႃႈလႄႈ ၵႃႈလႄႈၵေႃႈပႆ ႁွႆႈ ႁွႆႈ ဝႃႈႁိုဝ်ၼၼ်ႉ ပီႈၸဝ်ႈတေယၢၼ် ၼႆႉ ၼႆႉၼႆႉ မိူဝ်ႈဢၼ်ပီႈၸဝ်ႈတေယၢၼ်ၼႃႇ တေယၢၼ်ၶိုၼ်းႁဝ်း တူဝ်သုင်ၸႂ်လဝ်ႈ ပီႈတေလႆႈဢွၵ်ႇလႄႇ ၸွမ်းၵွပ်ႈငိုၼ်းၵွပ်ႈၶမ်း ယၢၼ်ၼွင်ႉမိူဝ်ႈၵႆၼေႃႈ။ ဢၢႆႈၵၼ်ၶွင်ႈလႂ် ၸႂ်ယၢၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၵၢၼ်မွင်း သုတ်းတွင်းပႆ သူၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈလႂ်ယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈလဝ်ႈ ပႆႇထိုင်မႃးၼေႃႈ ပီႈထိုင်မႃး။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆႉၼႆႉ ပီႈဝႆႈပီႈၽၢတ်ႇၵႂႃႇ ႁိုင်ဢႃႇၼႃႇယဝ်ႉဢမ်ႇပွၵ်ႈ ႁဝ်းပႆႇမွင်းသေတႃႉ သဵၼ်ႈတၢင်းသူပီႈတေၶဝ်ႈမႃးၽႅဝ်။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၸႂ်ႈပီႈဢိူၼ်ႈၼႃႇ သူပီႈဢၼ်ပႅတ်ႈႁဝ်း ၼွင်ႉယိင်းပီႈသဝ်း ယူႇငဝ်ႈဢူၼ်ႈၸွၼ်ႈၸွၼ်ႈ။ ႁဝ်းၼွင်ႉယွၼ်းၼႃႇ လႆႈမီးၶေႃႈၵႂၢမ်းမႃးတၵ်ႉဢုပ်ႇမႃးတေႃႇ ယွၼ်းပျေႃႇသူလူး ၽွင်းမိူဝ်ႈၸႂ်ပီႈမိူဝ်ႈယၢၼ် ႁဝ်းပဵင်းယိၼ်းၽၢၼ်ၼေႃႈ ပီႈၼေႃႈ။ တဵမ်ဢဝ်လႄႈ သဝၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၼႃႈ ပီႈတေယၢၼ်မိူင်းႁဝ်း မိူဝ်ႈသဝ်းထုင်ႉမိူင်းၸိုင်ႈထႆးၼႃႈ မႄႈယႂ်ႇ ဢေႃႈ ၼႆႉၸႂ်ႈ ပီႈႁဝ်းၵေႃႈ ယင်းယႃႇပေသမ်ႉလိုမ်း ၼွင်ႉယိင်းပႆတၢင်းဢႃႈသူ။ သူဢိူၺ်း ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶိုၼ်းၼႃႈပွၵ်ႈမႃး ၼွင်ႉယိင်းပႆမွင်း ပီႈၸဝ်ႈႁႆႈၸဝ်ႈၼႃး ဝၼ်းဝၼ်းပီႈၽႅဝ်မႃး။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆႉတႄႉ ပီႈဢိူၺ်း ပီႈၽၢတ်ႇဝၢၼ်ႈၵဝ်ႇမိူင်းၵိူတ်ႇ သင်ဝႃႈ ပီႈၽၢတ်ႇဝၢၼ်ႈၵဝ်ႇမိူင်း ၵိူတ်ႇ ပႃႈမိူတ်ႇၼွင်ႉယိင်း ပီႈသဝ်ယဝ်ႉသေလႄႈ သင်ဝႃႈ ၼႃႈၵၢၼ်ပီႈႁဝ်း တူဝ်တၼ်းၵေႃႈၶမ်း ပီႈၶိုၼ်းသူႇၽႅဝ်ၸႂ်ၼႃႈ ပီႈၽႅဝ်ဢႃႈၸႂ်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ ယဵမ်ႈ။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆႉတႄႉ ပီႈ ပီႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵႂႃႇ ႁိုင်ၼႃႇၵေႃႈလႆႈ ၼႂ်းၸႂ်ပီႈႁဝ်း ယႃႇၶိုင်ၼႅတ်ႈလိုမ်းၵၼ်ၼႃႇ။ သင်ပီႈမီးၶဝ်ႈငိုၼ်းလႄႈၶမ်း ၶၢပ်ႇတမ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၶမ်း ပီႈၶိုၼ်းပွင်ၽႅဝ်ႁွတ်ႈၸူးႁဝ်း။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ႁဵတ်းပၢၵ်ႇပၼ် ဢၼ်လႂ်ယၢၼ်ၵေႃႈ ႁၵ်ႉမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လဝ်ႈပီႈဢိူၺ်းၼေႃႈ လဝ်ႈပီႈဢိူၺ်းၼေႃႈ ႁဵတ်းဢီႈသင်လႄႈ ၸၢႆးပီႈပေႃႈလႄႈလဝ်ႈလႄႈ မိူင်းပိူၼ်ႈလိုမ်းၵၼ် ၸၢႆးပီႈလဝ်ႈလႄႈ မိူင်းပိူၼ်ႈလိုမ်းၵၼ်လႃႈ ပီႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆႉတႄႉ ပီႈၼႃႈႁဝ်း တေမွင်းသူႁိုင်ႁိုင် ၼွင်ႉဢွၼ်ႇပီႈပဵၼ်ၸႂ်ထိုင်ဢႃးလႃး ၸဵၼ်ႇၸႃႇပီႈယၢၼ်ႁဝ်းမႃးၼႆႉ မၼ်းၼႃႇႁိုင်ၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵႂႃႇ ႁိုင်ဢႃႈယဝ်ႉ ၸၢႆးႁၢင်ႈလီပီႈၼေႃႈ သူပီႈၶၢၼ်ႉလၢတ်ႈၵႂၢမ်းယဝ်ႉ သူၼွင်ႉႁဝ်း ပႂ်ႉမွင်းပီႈႁဝ်း တေႃႇထိုင်မႃးၼႆႉ ပီႈထိုင်မႃး။ ႁဵတ်းပၢၵ်ႇၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁူဝ်ၶူဝ်ၵမ်ႇၵႃႈ။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆႉတႄႉ ပီႈဢိူၺ်း သမ်ႉဝႃႈပီႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ဢွၵ်ႇၼွၼ်း ပီႈယွၼ်းမွၵ်ႇ သူၼႃႈပေႃးဝႃႈၸၢႆး ပီႈၽၢတ်ႇၼွင်ႉၵႂႃႇၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၸၢႆး ပီႈႁဝ်းဝူၼ်ႉထိုင်ၼႃႈတႃၼွင်ႉယိင်း လဵၵ်ႉယိင်းပႆမွင်း ၽၢႆႇသူပီႈၶိုၼ်ႈမႃး။ ၸႂ်ႈ။ ၸႂ်ႈ။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆႉတႄႉ ပီႈၼႃႈ သမ်ႉဝႃႈပီႈၽၢတ်ႇၼႃႈ ဝၢၼ်ႈၵဝ်ႇမိူင်းၵိူတ်ႇ ၽၢၼ်ႇသေတီႈၵိၼ်တီႈသဝ်း ၼွင်ႉယိင်းပီႈႁဝ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၸၢႆးဝူၼ်ႉထိုင်ၼႃႈတႃၼွင်ႉယိင်း ဝၢၼ်ႈမွင်းပႂ်ႉသူလဝ်ႈ လဝ်ႈႁၢင်ႈလီပီႈၼႃႈ ၸၢႆးပီႈမိူဝ်ႈႁွတ်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈၵႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၸၢႆးပီႈၶိုၼ်းဝူၼ်ႉပွင် ယႃႇၵုမ်ႇယွင်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈလိုမ်းၵၼ်ယဝ်ႉၵႂႃႇ ယဝ်ႉၵႂႃႇၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ သွင်တွႆႇဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ ႁိုဝ်ၼႃႇ။ ၶမ်ႈၼႆႉ ႁူဝ်သွမ်း သိၼ်ႁူဝ်သွမ်း ႁူဝ်သိၼ် ယဝ်ႉၶႃႈ ဝၼ်းၽိတ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးၵိုတ်းလိုဝ်ႈယဝ်ႉ ဢၢႆႈၵွင်ႈသေတွႆႇၵႃႈ သၵ်းဝၼ်း ၵႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ ႁၢင်ႈႁူဝ်ၶူဝ် ႁဵတ်းတွႆႇၶႃႈ ၼွင်ႉသွမ်းၼႆႉ မီးမေႃၵႂၢမ်းၶႃႈလူး။ ၶိုၼ်းဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ သူၺ်ႇတိင်းၸွႆႈဢိတ်းမိူဝ်း။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတႄႉၶႄႉ ထၢင်ႇယိင်းၼွင်ႉၵေႃႈ ယွမ်းယဝ်ႉၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းဝၢၵ်ႇပေႃႈႁၢင်ႉႁူၵ်းၶူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ပေႃႈႁၢင်ႉမႃးတႃႇလၢႆပီၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃႈႁၢင်ႉမီးလုၵ်ႈၵပ်း ပေႃႈႁၢင်ႉမီးလုၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼွင်ႉဝၼ်းၶဝ်ႈမႃးၽိုၵ်းႁွင်ႉၵႂၢမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင်လဵမ်ႈဢဝ်လႆႈၶႃႈၼႄႇ။ ၶတ်းၸႂ်ထိုင်ယိူင်းမႂ်ႇ ထိုင်တီႈယိူင်းမႂ်ႇ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ ယွၼ်းၵိၼ်ၼမ်ႉ။ ၵမ်ႈၵေႃႈဢဝ်မႃးၼၼ်ႉၼႃႇ။ นี่ค่ะ ต้นไม้ไม่ใช้อยู่แล้ว ၵမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ลองใช้เลย ဢေႃႈ ၶႃႈပႆႇထွမ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈၵေႃႈၵူၼ်းၽိုၵ်းႁွင်ႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၼႆႉ ပီႈဝႃႈပီႈပဵၼ်ပေႃႈႁၢင်ႉမႃးယဝ်ႉလၢႆဢႃႈပီ၊ ၼွင်ႉဢွၼ်ႇပီႈပဵၼ်ယိၼ်းၶီၸွမ်းၸႂ်။ ဝႃႈယႃႇမိူဝ်ႈဢၼ်ၼႃႈ လုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈလွႆပိူင်ႈဝၵ်ႈၶႂႃ ၼႃႈၸႂ်ပီႈႁဝ်းလႆႈသဝ်းယူႇႁင်းၵေႃႉၵူၼ်းၼႃႈလဵဝ်ၼႆႉ။ ၵမ်းႁႃႉ သႃႇယႃႇၼွင်ႉယိင်းၶႂ်ႈထၢမ်ထႅင်ႈ ႁဵတ်းဢီႈသင်လႄႈ လုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈပေႃးလႆႈလွႆ ၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵၢင်ႈလႃႈ ပီႈယၢၼ်ၼႃႈၵၢင်ႈ။ ယဵမ်ႈ ယဵမ်ႈ ယဵမ်ႈ။ ၶိုၼ်းဢဝ်ၵေႃႈလႄႈ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈၼႃႈ ပီႈဝႃႈပဵၼ်ပေႃႈႁၢင်ႉဢမ်ႇၵျေႃႇ ပီႈသဝ်းယူႇသေႃႇၵေႃႉလဵဝ်ၼႂ်းၸႂ် ပီႈဢမ်ႇမူၼ်ႈၼႆ ပီႈၼွင်ႉဢွၼ်ႇ ပီႈယူႇတီႈတၢင်းၼႆႉ ဢဝ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းႁွင်ႉၸူး ပီႈႁဝ်းပႆႇငိၼ်း ထွမ်ႇသဵင်ႁဝ်း လူးပီႈသဵင်ႁဝ်း။ ဢဝ်ယႃႈတူၺ်းၵွင်ႈၼေႃႈ ယႃႈၵႃႈၼၼ်ႉၵွင်ႈ။ ၼႆႉၼႆႉ ပီႈဢိူၺ်း ပီႈၵေႃႈတွင်းထွမ်ႇ ၼုမ်ႇၼုမ်ႇဢွၼ်ႇၼွင်ႉၶမ်း ပီႈထၢမ်ထႅင်ႈ ႁဵတ်းဢီႈသင်လႄႈ ဢေႃႈ လုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈပေႃးလႆႈဝၢင်း ပွႆႇႁိုင်ဢႃႈၼၼ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းမေႃၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈၶႃႈ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈဢိူၺ်း သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈဢိူၺ်း ပီႈသဝ်းသဝ်းယူႇဢမ်ႇသႃႇ ၼႆႉၼႆႉ ပီႈသဝ်းသဝ်းယူႇဢမ်ႇသႃႇ တေၵႂႃႇပီႈဢမ်ႇမူၼ်ႈၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၸႂ်ႈ ပီႈပေႃးလႆႈပဵၼ် ႁၢင်ႉလိူင်ႇႁၢင်ႉလၢင်း ႁၵ်ႉတၢင်းလုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈဝၢင်း ပွႆႇႁိုင်ၼႃႈၼႆႉ ပီႈႁိုင်ဢႃႈၼၼ်ႉ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈ ပီႈယႃႇႁႅင်းယိၼ်းၶီ လီလီယဝ်ႉၸိုင် ႁႂ်ႈလီထႅင်ႈႁဝ်းၼွင်ႉယိင်း တွၼ်ႈသူးႁွင်ႉၵႂၢမ်း ယၢမ်းၼႆႉၸႂ် ထွမ်ႇသဵင်ဢႃႈ ယုမ်ႉလွႆးလွႆး။ ပွႆႇဢႃႈ တေႁိုဝ်ၸႂ်လဝ်ႈဢိူၺ်း၊ ပွႆႇတေႁိုဝ်ၸႂ်လဝ်ႈဢိူၺ်း၊ ပေႃးဝႃႈၸၢႆးပီႈပဵၼ်ပေႃႈႁၢင်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၼွင်ႉယိင်းပီႈတေႁွင်ႉၵႂၢမ်းတွၼ်ႈသူးမႅင်ႇ၊ သူပႂ်ႉသႅင်ထွမ်ႇသဵင်ၼွင်ႉယိင်း တေႃႇမိူဝ်းၼႃႈပေႃးပၢႆႈၼႃႈပီႈၼႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမေႃၶဝ်ၼႃႇ ဢၼ်ၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႃႇ ၵူၼ်းၽိုၵ်းဝႃႈၼေႃႈ ႁမ်ႉႁွင်ႉလူင်းၵႂႃႇၵူႈမဵဝ်း။ ၼႄႇၼႄႇ သမ်ႉဝႃႈပီႈပဵၼ်ပေႃႈႁၢင်ႉလၢႆယႃႈပီ ပီႈယႃႇႁႅင်းယိၼ်းၶီဢႃႇလႃႇ ၸဵၼ်ႇၸႃႇ ၸဵၼ်ႇၸႃႇ ႁႂ်ႈပွင်ႇပွင်ႇ ယႃႇၵုမ်ႇယွင်ႈၸွမ်းလုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈလွႆးယၢၼ်ယဝ်ႉၼႃႇ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈ ပီႈၵေႃႈသဝ်းယူႇႁင်းၵေႃႉၵူၼ်းၼႃႇလဵဝ် ႁႃၵေႃႉႁၵ်ႉၵေႃႉပႅင်း ပီႈၶိုၼ်းပွၵ်ႈၵမ်းသွင် ႁႃလႄႈၶမ်းႁၵ်ႉပီႈ ယိူဝ်ႈၸၢင်ႈမိူဝ်းတေႃႇသေလႄႈမိူဝ်းၺႃး ၸမ်ၸဝ်ႈၵမ်ႇႁူးၶႃႈၼႄႇ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈပီႈႁႃလႄႈဢမ်ႇထုၵ်ႇ ပီႈၽုၵ်ႇလႄႈဢမ်ႇမႅၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ၶမ်းပီႈႁဝ်းယၢၵ်ႈတူၺ်း ၼွင်ႉယိင်းပီႈတၢင်းၼႆႉ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႄဝႆႉၸႂ် ၸွင်ႇသူငိၼ်းႁိုဝ် ပီႈသူငိၼ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၢႆးပီႈဢိူၺ်းၼႃႈ ၸၢႆးပီႈဢိူၺ်းၼႃႈ ၵႂၢမ်းၶေႃၶီႈၼွင်ႉၶမ်း ပီႈမွၵ်ႇငႃႈမႅင်ႇ သဵင်ၼွင်ႉယိင်းပီႈႁဝ်း ပႆႇပေႃးထၢၼ်ႇလႅင်း လီဢေႃႈပီႈ ဢေႃႈပီႈၼေႃႈ။ သဵင်ပေႃးၶႃႈလႄႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈၼႃႈ တွင်းဢဝ်လီလီ သီဢဝ်လွႆးလွႆး ၵႂၢမ်းတွႆႇ ၼွင်ႉၶမ်းပီႈၽိုၵ်း ႁွင်ႉၼႆၵေႃႈ ပႆႇလႅၼ်ႈ ဢေႃႈ ၼွင်ႉၶမ်းပီႈၽိုၵ်း ၸႅၼ်ႇၸိုင်ႈ ႁႂ်ႈပေႃးမေႃၼွၼ်း ဢဝ်ၼႆႉ ၸၢႆးၵေႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼႃႈ သင်ဝႃႈ ၸၢႆးပီႈ ပဵၼ်ပေႃႈႁၢင်ႈၼႆၵေႃႈ ၸၢႆးပီႈ ၸမ်သုတ်းမႃး ယူႇၸမ်ႁဝ်း လူးပီႈ ၸမ်ႁဝ်း ၵေႃႈမူၵၼ်ၼႃႇ သင်ဝႃႈ ၽိတ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈမႃးပႃး ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ လဝ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ပေႃႈႁၢင်ႈ ပီႈ ထိုင်တီႈၶမ်း လုၵ်ႈယိင်း ပိူၼ်ႈပေႃးၽႃႈဝၢင်းၼႆႉ မီးလွင်ႈတၢင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈ ၵေႃႉႁၵ်ႉၵေႃႉပႅင်း ပီႈပေႃးလႆႈဝၢင်း ပွႆႇပၼ်ပီႈသဝ်း ယူႇႁင်းၵေႃႉၵူၼ်းလဵဝ် ပၼ်ပီႈႁဝ်း လႆႈသဝ်း ယူႇႁင်းၵေႃႉၵူၼ်းလဵဝ်ၼႆ ပီႈဝႃႈၼေႃႈ။ ၶႂၢင်ႉပႃးဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပီႈၼႃႈ ပီႈၵေႃႈ ဝႆႉၸႂ်လီလီ ပီႈဝၼ်းသေလီလီ လွႆးလွႆး ပီႈၼႃႈ ၵႂၢမ်းတွႆႇ ၼွင်ႉၶမ်းပီႈ ႁွင်ႉၽၢၵ်ႇမႅင် ပၼ်ပီႈႁဝ်းၵေႃႈ ၸၢႆးပီႈ ၵႅမ်ႈသွမ်ႈ ဢဝ်ဝႆႉၼႂ်းၸႂ်ၼႃႈၼေႃႈ။ သင်ၶႃႈၼႃႈ ၸၢႆးပီႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸိုင်ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈသိူဝ်း၊ သင်ဝႃႈ ပီႈပိူၼ်ႈယၢၼ် ပီႈမိူဝ်းဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၸၢႆးပီႈႁႃထႅင်ႈၶမ်းမိူဝ်း၊ ၸၢႆးပီႈႁႃထႅင်ႈ ၸၢႆးပီႈယွမ်း။ ၸႂ်ႈဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွမ်းမႃးလူၺ်ႈႁဝ်းတႄႉ ၸွမ်းလူၺ်ႈႁဝ်း ၼွင်ႉယိင်းပီႈသူတႄႉ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးၶေႃႈၵႂၢမ်းမႃးၽၢၵ်ႇ ဝၢၵ်ႇမႅင်ပၼ် ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈပဵင်းသႂ်ၼႃႈ ပီႈၼႃႈ ပီႈၼႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼပ်ႉႁၼ်ၸႂ်သေၵမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၶဝ်ယူႇႁူဝ်ၶူဝ် ယွၼ်းၵႂၢမ်းမႃးဝႃႈ ပေႃႈႁၢင်ႈၼႆၶႃႈ။ သင်ဝႃႈၼွင်ႉ သူၺ်ႇပီႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈသၢင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႉလူင်းၵႂႃႇၵူၼ်းလၢႆး တေလီထွမ်ႇႁိုဝ် ဢမ်ႇလီထွမ်ႇတႄႉၼႆ ၶွမ်းမႅၼ်ႉမႃးပၼ်ဢိတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၽိုၵ်းႁွင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ လီထွမ်ႇတႄႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇလႆႈႁွင်ႉႁႃပေႃႈႁၢင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၶဝ်ယွၼ်းၵႂၢမ်းမႃးဝႃႈ ႁဵတ်းဝၢၵ်ႇပၢၵ်ႇပၼ်ပေႃႈႁၢင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆ ၼွင်ႉမွၼ်းၶမ်းၵေႃႈ လႆႈၸၢမ်းႁွင်ႉတူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေမေႃၵႂႃႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ ၽိုၵ်းၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ သဵင်ၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ ပၼ်ႁႅင်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးၵူၺ်းဢီႈသင်ၶႃႈ။ လွႆးလွႆးၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၽိုၵ်းႁွင်ႉၵႂၢမ်းလဵၼ်ႈလဵၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈသေ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသေ မႅၼ်ႈသေ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈသေတႄႉၵေႃႈ ပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်းၽႃႈပၼ်ၶႃႈၶဝ်သေၵမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႇသၼႃႇႁႅင်းၵူၼ်းတီႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ မႃးသိူင်ႇၼင်ႇႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလၢတ်ႈတေႃႇႁႃႉဢေႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈမႃး ဢမ်ႇဝႃႈပေႃးႁႃႉ ဢမ်ႇဝႃႈပေႃးၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ဝၢၵ်ႇလႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိုဝ်ၼႃႇ ၵူၺ်းဢေႃႈ ႁွင်ႉၵႂၢမ်းၼႆႉ။ ယွၼ်းထႅင်ႈၶႃႈ ယွၼ်းထႅင်ႈၼႆၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈႁိုဝ် ဝႃႈႁႃႉၼႆႉ။ ႁဝ်းၶႃႈ ႁိုဝ်ၼႃႇ။ ၵူၼ်းတူၺ်း လီထွမ်ႇတႄႉၶႃႈ ၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉ လီထွမ်ႇႁိုဝ် ဢမ်ႇလီထွမ်ႇတႄႉၼႆၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇပႆႇၸႂ်ႈမေႃၵႂၢမ်းလႄႈၼေႃႈ တိုၵ်ႉၽိုၵ်းဢွင်ႇဝႆႉၼႆ။ ပေႃႈႁၢင်ႈမႄႈႁၢင်ႈၶဝ်ၼႆႉ ၸိုဝ်ႈသဵင်ပေႉယႂ်ႇၼေႃႈ ထၢင်ႇတႄႉၶဝ် ပေႃႈလွမ်ၵႃႈယူႇႁင်းၵူၺ်းယူႇ ပေႃးၵူၼ်းႁွင်ႉၵႂၢမ်းဝၢၵ်ႇၸိူင်ႉၼႆတႄႉဝႃႈ။ ဢေႃႈ ၵႃႈလႆႈမႃး ၵႃႈၵေႃႈလႆႈယူႇၶႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၼိုင်ႈၶူတ်ႉၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းလႅပ်ႈၵႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ၵႃႈလႆႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ လီထွမ်ႇတႄႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းႁဝ်းမၼ်းၵေႃႈၼၼ်ႉႁၵ်ႉ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ လီလီၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ လႆႈႁူဝ်ၸႂ်ၼမ်ၼေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ လႆႈလႆႈၶႃႈလႄႈ။ တီႈဝႃႈႁိုဝ်ထႅင်ႈ ၵေႃႈမႆႈသဵင်ဢွၵ်ႇၵေႃႈ ၽႂ်ယွၼ်းမႃးႁၢင်ႈထႅင်ႈ မေႃၵေႃႈႁၢႆငၢႆႈၼႃႇ ၼႆႉၼႃႇ မႂ်းတေမေႃၼႃႇၼေႃႈ။ ဝႃႈႁိုဝ်လႃႇ။ ႁဵတ်းၼေႃႈ ၶဝ်ဝႃႈႁဵတ်းဝၢၵ်ႇလီၼႃႇ ဢဝ်ၼႃႈမႃးႁဵတ်းဝၢၵ်ႇလီ။ ၶႂ်ႈယၢၵ်ႈပဵၼ်ဢၶဝ်ႈၵၼ်လႄႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ ထွမ်ႇတူၺ်း ပီႈၼၢင်း တေၽွင်ႈပၼ်ၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်ႈပၼ်ဝႃႈႁိုဝ်။ တွၼ်ႈပၼ်ၵႂၢမ်းၼႂ်းဢူၵ်းၸႂ်ထႅင်ႈသေႁူဝ်ၶႃႈ။ ၶႅမ်ႉၼႃႇ ဢဝ်ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေယိပ်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလိုဝ်ႈၵႂႃႇၼေႃႈ မႃးတူၺ်းၼွင်ႉမွၼ်းၶမ်း ၶိုဝ်းၶေႃႈၵႂၢမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၶႂ်ႈထွမ်ႇၵေႃႈယိၼ်း လၢတ်ႈလႆႈ ယိၼ်းႁူဝ်ငိုၼ်းႁူဝ်ၶမ်း လၢတ်ႈလႆႈ ယိၼ်းဢဝ်လၢတ်ႈလႆႈ ယိၼ်းလႆႈ။ ႁွႆႈ ႁွႆႈ သဵင်ၵေႃႈ ဢၢပ်ႈၶႅမ်ႉမႃး။ ၸွင်ႇလႃႈ ဝႃႈလူဝ်ႇဝႃႈလႃႈ။ ၵမ်းလဵဝ်။ ၶႅမ်ႉၸိုင် ႁႂ်ႈယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႅမ်ႉၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ပီႈတေတၢင်းယၢၼ်ၵိင်းလွႆး ပီႈတေလႆႈယၢၼ်သေယိင်းႁဝ်း ယဝ်ႉၶမ်းၵွၵ်းလုၵ်ႈၸၢႆး။ မေႃဝႃႈ ႁဵတ်းပၢၵ်ႇပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈ။ လႆႈဢေႃႈ။ ၶႂ်ႈဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈၼၼ်ႉ။ ဢူၺ်း ႁဵတ်းပၢၵ်ႇပၼ်ၼႃႇ။ ၵႂႃႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉမိူင်းယႂ်ႇ ပႂ်ႉထွမ်ႇတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၼႄႈၼႄႈ ပီႈၼွင်ႉမိူင်းယႂ်ႇ မၼ်းၵႆဢႃးလႃး ၸဵၼ်းၸႃး ၸဵၼ်းၸႃး ၼွင်ႉယိင်း ပီႈၸိုင် ပီႈဢမ်ႇပွင်ႇ သူပီႈသဝ်း တွၼ်ႈမိူင်းယႂ်ႇဢိူၺ်း။ ၵႆတႄႉၼေႃႈပီႈ ၵႆတႄႉၼေႃႈပီႈ သူပီႈသဝ်း လၢပ်ႈတိူင်း ထုင်ႉမိူင်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇမိူဝ်းလႆႈႁၼ်ၼႃႈယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆတႄႉပီႈ ပီႈၵေႃႈသဝ်းယူႇ ပွတ်းတွၼ်ႈမိူင်းယႂ်ႇ ၵႆၵေႃႈၵႆလႄႈ ၶမ်းႁၵ်ႉပီႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်း ထိုဝ်ႁဝ်းၼွင်ႉယိင်း လႆႈမိူဝ်းတေႃႇႁၼ်ၼႃႈယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆတႄႉပီႈ ၸွင်ႇဝႃႈၼႆတႄႉပီႈ ပီႈၵေႃႈတွင်းထွမ်ႇ ၵႂၢမ်းၼွင်ႉၶမ်း ပီႈႁဝ်းဝႆႉၼႃႈပေႃးၼႆ ၸႂ်ၼွင်ႉယိင်း ပီႈႁဝ်းၶႂ်ႈ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႄပီႈႁဝ်းၼႆႉႁိုင်ယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈၵမ်းမႂ်ႇႁဝ်းၼွင်ႉယိင်း ပီႈဝၼ်းမွၵ်ႇသေလႄႈ ဝၼ်းၽွႆး ၵူၺ်းၵႃႈပီႈဢိူၺ်း ပီႈၵေႃႈသဝ်းယူႇပွတ်းတွၼ်ႈမိူင်းယႂ်ႇ ၵႃႈယႃႇၼွင်ႉၶမ်း ပီႈႁဝ်းၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ သင်ဝႃႈမၼ်းထိုဝ်ႁဝ်းၼွင်ႉယိင်းတႄႉ ဢၼ်လႆႈမိူဝ်းလႄႇထိုင်ႁိူၼ်း ပီႈထိုင်ႁိူၼ်း ၸွင်ႇဝႃႈၼႆတႄႉပီႈ ပီႈၵေႃႈသဝ်းယူႇ ပွတ်းတွၼ်ႈမိူင်း ယႂ်ႇ ၸႂ်ၼွင်ႉယိင်း ပီႈႁဝ်းၶႂ်ႈထၢမ်ထႅင်ႈၸႂ်ဝႆႉ ၸႂ်ၼွင်ႉယိင်း ပီႈႁဝ်းၶႂ်ႈထၢမ်ထႅင်ႈၸႂ်ဝႆႉ ၸႂ်ပႆႇငိၼ်းထွမ်ႇသဵင်ႁဝ်း လူးပီႈသဵင်ႁဝ်း လဝ်ႈပီႈဢိူၺ်းၼေႃႈ လဝ်ႈပီႈဢိူၺ်းၼေႃႈ ၵႂၢမ်းၼိုင်ႈၶေႃႈ ၶေႃႈမွၼ်းၼွင်ႉၶမ်း ႁွင်ႉၸူးပီႈႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၼွင်ႉဢၼ်ၼႃႇၼႃႇ ၼုမ်ႇၶႄႇၶႅၼ်ၸႂ် ပီႈမိူင်းယႂ်ႇ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၶႃႈ သဵင်လဵဝ်။ သင်ဝႃႈပီႈၵေႃႈသဝ်းသေမိူင်းယႂ်ႇ သင်ဝႃႈၵႆလိူဝ်ဢႃးလႃး သင်ႇသွင်ႇႁႃး ပီႈလႄႈၼွင်ႉၶိုၼ်းၸၢင်ႈမိူဝ်းတေႃႇ ယူႇၸၢင်ႈမိူဝ်းလႆႈထူပ်းတေႃႇမိူင်းၸိုင်ႈတႆးၵႆၼေႃႈ။ ႁွင်ႉဢႃႈၵူႈလၢႆးဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၵႆႁႂ်ႈမၼ်းၵႆ ပႆၼႆႉမီးတႃႇလၢႆဝၼ်းလႃႈပီႈလၢႆဝၼ်း ႁွင်ႉမၼ်းၵေႃႈဢိတ်းဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉပီႈဢိူၺ်း သင်ဝႃႈၼႆတႄႉပီႈဢိူၺ်း ၸႂ်ဢွၼ်ႇၼွင်ႉယိင်းပီႈယွၼ်းထၢမ် သင်ဝႃႈႁဝ်းၼွင်ႉယိင်းပီႈ မိူဝ်းလႄႇၽႅဝ်လဝ်ႈ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းၼွင်ႉယွၼ်းၼႃႈလၢတ်ႈၵဝ်ႇ တီႈလဝ်ႈၼုမ်ႇသေၶႃႈ။ ႁိုဝ်ၼႃႇၶႃႈ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင်ဢွၵ်ႇၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉမိူင်းယႂ်ႇ တၢင်းၶမ်ႈ ၸင်ႇၵွႆႈႁွင်ႉပၼ်ထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈမၼ်းၶၢတ်ႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင်လႄႈဝႃႈ သူၺ်ႇတီႈဢမ်ႇၸွႆႈဢႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ႁဵတ်းသင်ၶႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈတိုၵ်ႉတူၺ်းဝႆႉ တိုၵ်ႉတူၺ်းဝႆႉယူႇ သမ်ႉႁၢႆၵႂႃႇၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈယွၼ်းႁႂ်ႈႁွင်ႉပၼ် ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁၼ်သူ ၶၢမ်ႈယဝ်ႉ ပႆႇႁူႉၸၵ်း ပႆႇမိုတ်ႈယွၼ်းမိူဝ်ႈသူသွင်လၢႆး။ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ပၼ်ႁႅင်းတင်းသဵင်ႈၼႆ ပေႃးၼွင်ႉမွၼ်းၶမ်းတၼ်း ၸင်ႇလႆႈမႃးႁွင်ႉပၼ်ပီႈၼွင်ႉမိူင်းယႂ်ႇၶိုၼ်း။ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ ၵႃႈမၼ်းၶၢတ်ႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႆ ၵေႃႈၵူၼ်ႈမေႃၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူၼ်ႈမေႃသမ်ႉၶႂ်ႈႁွင်ႉၼေႃႈ။ သင်ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၸႂ် ဢမ်ႇဝႃႈၵူႈၵမ်းၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ ၼွင်ႉမွၼ်းၶမ်းႁွင်ႉၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်လၢတ်ႈမႃးပၼ်လႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းလွင်ႈၶူင်းဝႃႈ ဢေႃႈ ပီႈၶႂ်ႈထွမ်ႇဢေႃႈ ၵႂၢမ်းလွင်ႈၶူင်း ၵႂၢမ်းလွင်ႈၶူင်း ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵေႃႈ လႆႈသုတ်းသဵင်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ ၵႂၢမ်းၼိုင်ႈၶေႃႈသွင်ၵမ်း ပေႃးၼွင်ႉမီးၶၢဝ်းယၢမ်းတၼ်းၼႆ တေၶတ်းၸႂ်မႃးႁွင်ႉဢွၵ်ႇပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းတွၼ်ႈတႃႇႁူဝ်ၸႂ်တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈလႄႈ တွၼ်ႈတႃႇၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၼွင်ႉမွၼ်းၶမ်း မႃးၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢႆႉပၢႆႉၶႃႈ။